सर्वोच्च अदालतं अख्तियार दुरुपयोग अनुसन्धान आयोगं स्टिङ अपरेसन मयायेत आदेश ब्यूगु दु। अदालतं आयोगयात घुस काइम्ह व्यक्ति ज्वनेगु निंतिं स्टिङ अपरेसन मयायेत आदेश ब्यूगु खः। स्टिङ अपरेसन विरुद्ध अधिवक्ता विष्णु प्रसाद घिमिरें सर्वोच्चय् रिट दायर यानादीगु खः। प्रधान न्यायाधीश चोलेन्द्र शमशेर जबरा, न्यायाधीशपिं दीपक कुमार कार्की, मीरा खड्का, हरिकृष्ण कार्की व ईश्वर प्रसाद खतिवडा सहितया संवैधानिक इजलासं म्हिगः बुधबार स्टिङ अपरेसन दिकेत आदेश जारी याःगु सर्वोच्च अदालतया सञ्चार विज्ञ किशोर पौडेलं जानकारी बियादिल। थ्व स्वयाः न्ह्यः आयोगं सरकारी कार्यालयले घुस रकम सहित ज्वनेत स्टिङ अपरेसन याना वयाच्वंगु दु। हलिंन्यंक न्हूगु भेरिएन्टया कोरोना भाइरसया संक्रमण अप्वयाच्वंगु धासें सरकारं मेगु सूचना जारी मजुतलेया निंतिं थीथी न्यागू देय्‌या निंतिं वैदेशिक अध्ययन स्वीकृति पत्र, नो अब्जेक्शन लेटर, बीगु बन्द याःगु दु। शिक्षा मन्त्रालयनं बुधबार सूचना जारी यासें जापान, अस्ट्रेलिया, दक्षिण कोरिया, बंगलादेश व चीनया निंतिं नो अब्जेक्शन लेटर जारी यायेत बन्द यानागु धकाः जानकारी ब्यूगु दु। प्रधानमन्त्री एवं नेपाल कम्युनिस्ट पार्टी एमालेया नायः अध्यक्ष केपी शर्मा ओली व वरिष्ठ नेता माधव कुमार नेपाल दथुइया वार्ता क्वचाःगु दु। राजधानीया मेरियट होटलय् वय्‌कःपिनि दथुइ वार्ता जूगु खः। बुधबार बहनी 5:30 इलय् निसें वय्‌कःपिनिगु दथुइ झन्डै 2.5 घण्टा सहलह जूगु खः। सहलह लिपा वय्‌कःपिनिगु झ्वलय् नेता नेपालं थः पक्षयात पासापिंलिसें सहलह यानाः जक प्रतिक्रिया बीगु धयादिल। प्रधानमन्त्री ओलीया आर्थिक सल्लाहकार मोती दुगडं नेतापिनिगु ख्वाः प्रफुल्लित खनेदुगु जुयाः सहलह सकारात्मक जूगु धयादिल। तर वय्‌कः धाःसा वार्ताय् सहभागी जुयादीगु मदु। एमाले ओली व नेपाल खनाल पक्ष दथुइ विवाद तच्वयाः पार्टी तज्याइगु अवस्थाय् थ्यंगु इलय् नेपाल व ओली दथुइया भेटवार्ता अर्थपूर्णय् काःगु दु। बुधबार जक नेपाल खनाल पुचःया नेता योगेश भट्टराई बालुवाटारय् थ्यंकाः पार्टीयात फुटे यायेपाखें बचय् यायेत नायः ओलीया आग्रह यानादीगु खः। थ्वयां लिपा नेपाल, खनाल व वामदेव गौतम दथुइ नं सहलह जूगु खः। स्वनिगः कोरोना भाइरस संक्रमणया हटस्पट जूगु दु। बुधबार स्वनिगलय् जक 1051 म्ह संक्रमित थप जूगु दु। थुकिं मध्ये 786 म्ह येँ, 181 म्ह यलय् व 84 म्ह ख्वपय् थप जूगु खः। थ्व नापं लिपांगु 24 घौ दुने देय्‌न्यंकं 2351 म्हसिके कोरोना भाइरस कोभिड-19 संक्रमण पुष्टि जूगु दु। स्वास्थ्य तथा जनसंख्या मन्त्रालयया प्रवक्ता डाक्टर जागेश्वर गौतमया कथं 2220 म्हय्‌सियाके पीसीआर विधिपाखें व 131 म्हय्‌सियाके एन्टिजेन विधिपाखें परीक्षण याःबलय् कोरोना संक्रमण पुष्टि जूगु खः। थुथाय् 10582 म्ह सक्रिय संक्रमित अवस्थाय् दु। वंगु 24 घौ दुने 10 म्ह सीगु दु। थ्व नापं मुक्कं सीपिनिगु ल्याः 3112 म्ह थ्यंगु दु। यल महानगरपालिकां मास्क तये, थः बचय् जुइ व मेपिन्त नं बचय् याये धइगु अभियान अन्तर्गत निशुल्क मास्क इनाब्यूगु ज्या हाकनं सुरु याःगु दु। थ्व स्वयाः न्ह्यः सुरु याःगु अभियानयात आः हाकनं कोरोना भाइरसया संक्रमण अप्वयाच्वंगुलिं सुरु यानागु धकाः यल महानगरपालिकां धाःगु दु। अभियान अन्तर्गत म्हिगः बुधबार यल महानगरपालिका दुनेया सार्वजनिक, निजी व भाडाया गाडीलय् यात्रु, चालक व सहचालकयात निशुल्क मास्क वितरण यानागु धकाः यल महानगरया प्रवक्ता राजु महर्जनं धयादिल। मास्क वितरण यायेत व मास्क तयेगु तरिका जानकारी बीत यल महानगरं च्वक च्वकय् नगर प्रहरी खटे जुयाच्वंगु वय्‌कलं धयादिल। छुं दिं थुखें कोरोना संक्रमण दर अप्वया वनाच्वंगु सरकारं स्वास्थ्य सुरक्षा मापदण्ड अपनय् याना व फयाफतले छेँनं पिहां मवयेत इनाप याना वयाच्वंगु दु। भारतय् वंगु 24 घौ दुने कोरोना संक्रमण कारणं 1761 म्ह सीगु दु। थ्व नापं आः तक भारतय् कोरोना संक्रमणं सीपिनिगु ल्याः 1,80,530 म्ह थ्यंगु दु धकाः विश्व स्वास्थ्य संगठनं धाःगु दु। अथे हे वंगु 24 घौ दुने 2,59,170 म्हय्‌सिया कोरोना संक्रमण पुष्टि जूगु दु। थ्व नापं आः तक भारतय् कोरोना संक्रमितपिं 1,53,21,089 म्ह थ्यंगु दु। कोरोना खोप उत्पादन यानाच्वंगु भारतया सिरम इन्स्टिट्युट अफ इन्डिया, सीआईआईनं कोभिशील्ड खोपया बिक्री मूल्य क्वःछिउगु दु। कोभिशील्ड खोप उत्पादन यानाच्वंगु सीआईआईनं उत्पादन जुइगु मुक्कं खोप मध्ये 50% भारतया केन्द्र सरकारयात निंतिं छुटे यायेगु व ल्यं दुगु 50% राज्य सरकार व निजी अस्पतालयात बिक्री यायेगु जानकारी ब्यूगु दु। कोभिशील्डया नांपाखें एस्ट्राजेनेका व अक्सफोर्डया खोप दय्‌काच्वंगु सीआईआईनं राज्य सरकारयात प्रति डोज 400 भारु व निजी अस्पतालयात 600 भारुया दरं खोपया मूल्य तोके यानागु बीबीसीं जानकारी ब्यूगु दु। कम्पनीं विदेशी खोपया तुलनाय् थःपिन्सं म्हो जक मूल्यय् खोपया बिक्री यायेगु नं दाबी याःगु दु। भारतय् अमेरिकी खोप मूल्य 1500 भारु व चिनिया व रुसी खोपया मूल्य 750 भारु तू वइगु सिरमया दाबी दुगु खबरय् उल्लेख दु। निजी कम्पनी व कर्पोरेट हाउसतय्सं नं आःया प्यला न्याला लिपा सरकारी व निजी स्वास्थ्य प्रणाली मार्फत खोप खरिद याइगु सीआईआईनं धाःगु दु। थौंया नेपाल भाषा समाचार थन हे क्वचाःगु दु। प्राविधिक पासा दिलीप कुमार महर्जनयात यक्व यक्व सुभाय् बिसें जि नरेश थेच्मीयात नं वनेत उजं बियादिसँ। थौंया छिगु दिं भिं जुइमा। सुभाय्, जय मांभाय्।